Tu ahcun Siamah Mary Van Zing kha a remcang lo maw? Aw, ka man thlang. Sorry maw, zanriah khat lai ka ei ruangah si. Sorry. Oh, si tak, si tak. Poi lo, poi lo. Oh, Siamah, nangmah caan aw. Ka ei laifangte si, sorry ngaingai maw, yang tla se in rak theithiam uh. Malte mah tawkten hi ka rak busy ve rero ih kha. Si, kan thazang hi, Pathian thu thawn hi thazang hi kan pek awk ṭul zati. Tuzan hi nu pawl zan kan ti ko pei cu ti, nu pawl special, nu pawl zan si ruangah kha nu lam thu in kha malte tha ka pek duh ih, Esther ṭumpi 4 maw, ṭumpi 4 a fate 14nak in hi siar ka duh ih maw. 14nak in hi siar ka duh ih, 15 tiang maw kan vun siar ta ding. Hibangtuk tikcu ahhin daiziar ih na um a si ahcun, van ihsin Judah mi bawmnak cu a ra ding ih in run ding. Asinain nang cu na thi ding ih na pa ih innsang cu a cem ding a si. Hibangtuk tikcu hrangah siangpahrang bawinu ih na cannak khal hi a rak si lo ding maw si? Zoso a thei, tiah a ti. Cutikah Esther in Mordecai hnenah thu a cah sal ih, feh awla Susan khuapi ah, Susan khuapi ih Judah mi hmuahhmuah ko khawm aw, rawl ul uhla ka hrangah thlacam uh, ni thum le zan thum sung zianghman ei lo le in lo in rak um uh. Kei le ka hnen um nunau pawl tla cuticun kan rak um ve ding. Cuih hnuah dan a si lo nain siangpahrang hnenah ka feh ding, curuangah ka thih ahcun ka thi ko pei, tiah a ti. Cule Mordecai cu a feh ih Esther ih thucahmi vekin a tuah ṭheh a ti. Himi thu hi tha ka ngah zetmi pakhat si ih, Esther hi siangpahrang bawinu ah Bawipa nih hi a rak khuaikhanh, a rak, yang ka ti ding, a rak ret kan ti pei cu ti. Siangpahrang bawinu pakhat a thih ruah, a pasal kha against tuah ruangah siangpahrang bawipa nih kha, a dan lo vekin pasal upat lo ding ti kha an rak ti ruangah maw, nupi kha biayin mah kha a phe sha. Cumi ṭheh hnuah nupi pawl hril ding an ti tikah Judah nu Esther kha Pathian nih amah siangpahrang ih nupi dinhmun ah a rak sinak ding hrangah a rak nei ah a rak pek si cu maw. A thuanthu kha a te sikin cu ka sim nawn lo ding ih, a point in ka vun sim duhmi cu yang si ti le cu, tuni ah kannih hinah lam ih ramdang lam ah a thlengtu mi siseh, cun, yang ka ti ding, ram sungah thih le nun ihsin kha, nunnak liam in, tha le zaang liam in, pek awk in, kan ram le kan miphun hrangah tiah pum kan pek cio ih, cumi lakah hinah ahhi annih tla kha an miphun hmuahhmuah kha Haman nih siatsuah dingin a tum thlangmi dinhmun kha Mordecai a pu nih a theih ruangah Esther hnenah bawmnak siangpahrang hnenah na sim ṭul timi kha thu a rak thlenmi si maw. A thuanthu in kan vun zoh sile cu, mitute ih an ṭong awkmi cu a pu le amah karlak ih an ṭong awkmi si. A pu nih a timi cu, kannih Judah mi pawl cu, Israel mi pawl cu, yang vek dinhmun kan si le tla, Pathian nih in bawm thotho ding. Na tel lo a si sile cu, kannih cu van ihsin bawmnak a ra thotho ding ih, a ti. Curuangah tuni ah nang le kei nih kan bawm lo le tla, bawmtu Pathian nih pek thotho ding maw. Curuangah kan bawm ngahmi pia 5 ihsin thokin, pia 10 ihsin thokin, kan ti theih zat, thlacamnak ihsin kan ti theih zat. Maw, hmailam nor in kan rampi le kan miphunpi hrang ih, yang ka ti ding, bangrep ten atu ih sih dan a feh reromi pawl, tu kan fale pawl, cun atu kan fanu maw, Olivia ihsin thokin kan ti pei cu, upa lam tawlreltu pawl rak um hlah sehla tla zianghman tuah theih si lo ding. Curuangah a zaten hi i tu support ṭa kan ti pei cu tangka lam i sin ṭaun a laktu siseh, thlacamnak lam i sin ṭaun a laktu siseh. Cumi pawl hmuahhmuah hmun khat in kan ṭangtlang ding a thupit zia kha himi Esther thuanthu tein thazaang lak tlang hi ka duh nasa. Esther hnenah Mordekai nih a simmi cu siangpahrang Bawipa hnenah na va sim ṭul, na sim lo le kan miphun hmuahhmuah kan cim thluh tlang ding. Nang tla siangpahrang innsung na um le hmanh ah kha a thu le hla kim ngaingai si le cun na luat cuang lo ding. Siangpahrang innsung na um le hmanh ah kha na luat cuang lo ding, a timi kha. Tunia kannih dinhmun tla kha cu vek thotho si. Ramdang ah kan va um i kannih kan luat ding i kan rampi, kan Falampi, kan miphunpi a luat lo a si si le cu nang le kei tla luat kan si cuang lo. Timnak kha a langhternak kha si. Himi thuanthu kha ka nunnak ah hin nasa tukin hi i faih i. Esther nih no sungah a rak let khanmi cu khah ka pu a si le, va feh awla. Kan miphun pawl hmuahhmuah nih in bawm ve seh. Ni thum sung kei tla tirawl ei loin ka sal le pawl tla tirawl an ei ve lo ding, a ti. Pathian mithmai kan rak hawl ding. Cumi ṭheh hnu lawngah ka thi le tla thi, ka nung le tla nung. Siangpahrang Bawipa hi amah thu loin ton theih a si lo. Amah i ko lo mi hi amah i, yang ka ta ding, a umnak maw, cumi ah va panta a si si le cu fei, amah i fei kha in rak pek, hiti in rak pek lo pang a si si le thah kan si men ding. Zo vek fa tla ngaithiam a um thei lo. Curuangah ka thi le tla thi, ka nung le tla nung. Ni thum sung rawl in ulpi uh, ka miphun zate nih, ti kha Esther nih a rak cah i, siangpahrang bawinu a si i a duh le cu a rak to thei ve men ko. Asinain a miphun pawl hrangah a ti thei zat kha ka ti ding i ka thi si le tla thi. Siangpahrang Bawipa mithmai ka tong lo i ka thi si le tla ka thi ding, a ti duhnak si. Ti, tua hi kan miphun pawl hmai ah nor rerotu pawl nan um vekin dung lam i sin he, cuti rawl ul in thla kan lo cem bawm i, kan Falam laklai a tla mitthli thawn, nannih ni ṭih le khur in nan um vekin kannih tla kan thinphang hinah hi it thei loin kan rak um ve. He chati thla kan rak cem. Kan bang awk thluh kan ti pei cu ti, tasi talung te i ṭangtlang kan sinak. Tua tla kan fale pawl kan lo ruat tuk hngai maw? Sum le pai in a lo bawm theitu nih heh chet i sum le pai an suah. Thlacemnak lam i sin a ti thei tawkin a timi nih kan ti. Cun thazaang lam i sin, Pathian thu lam i sin, thazaang pek awk thei zat hi thazaang kan pek awk i. Hinah a hleice bikin Mordekai le Esther i an Pathian kha number one ah an retmi si. A nungmi Pathian kan biak timi hi an hngilh lo maw? Tunia tla hi kannih Laimi pawl cu a hleice in Pathian theimi kan si i, a thei lawng thei kan si lo i, Pathian neitu kan si. Pathian fale kan si. Ti, Moses nih a rak timi cu Pathian mithmai kan tong lo a si si le, ziangtin si hmai kan nor thei ding, ziangtin si hmai kan feh thei ding, tin Moses nih a ti. Bawipa, nangmah nih in fehpi lo ding a si ahcun, hinan kan stop men ding. Hmai tla kan feh nawn lo ding, hmai tla kan nor nawn lo ding, kan um men ding. Hinah kan ding men ding. Ziangahtile, Bawipa nangmah telpi lomi hi cu zianghman lo kan si ko ding. Curuangah Bawipa nangmah i in telpi lo hnu hnu ah cutin Moses a rak ti ta vekin tunia kan Laimi pawl kan biak Pathian i a nung Pathian a si timi kan hngilh lo ding i. Hallelujah. Atu na kan ṭulsammi tampi um lai, sum le pai timi hi i, yang ka ti ding, hinah lam i kan unau pawl hna an ṭuan maw, kei sawh cu hna ka ṭuan lo i, yang ka ti ding, hna ka ṭuan thei lo i maw, hna ṭuan lo in Pathian thuthang ṭha kha yang ka ti ding by faith in fehpi mi ka si ve i. Cutikah ka ti duhmi cu sunsun zanzan in hna an ṭuan. Cumi an hnaṭuanmi hi minung lamin ruat le cu, ramdang feh um pawl cu tangka kha tampi an nei ding tin kan ruat men thei. Inn lei pawl nih inn man tampi an pek, bill pawl a ra si le cu anmah tla an thluak a buai ve nasa. Tangka kha duhtawk in an neimi a si ve cuang lo. Asinain an siang ruangah an lo pekmi si. Hallelujah. Cumi te kha kan fale pawl nih tla kan theih ding kha thupi nasa timi kha tuni caan ah tha ka lo pek duh ngai i kan Pathian lawng hi ziangkim ziangkim kan ṭulmi ihsin tawkin a zate hi in bawmtu taktak cu a nungmi Pathian a si. Hi kan unau pawl i thinlung sungah pek duhnak thinlung nei hlah hai sehla, Pathian nih an thinlung ah ret hlah sehla, zaangfahnak thinlung pek hlah sehla, an suah thei lo ding. Anmah hrangah an ṭul an sammi tam ve an ti ding. Kan fate hrangah an ti ve ding. Kan nu hrangah an ti ve ding. Asinain tuni ah Bawipa i duhdawtnak diktak pumkhat, sakhat, miphun khat kan sinak lawng si loin a nungmi Pathian biak kan si i kan ram luatnak a ngahnak ding hrangah thinlung pakhat pu in Esther le Mordecai kha, ka pu, yang tla seh va feh ta aw, kan miphun hmuahhmuah keimah vekin ni thum sung rawl i ulpui ngai a seh. Kan nih tla, ka kuttang pawl hmuahhmuah thawn, ka hnen um pawl thawn, hmun khat tein rawl kan ul ve ding. An hmai ah tirawl ei ding ṭhaṭha tampi a um ko nain, kan ei lo ding. Bawipa, nangmah, Bawipa mithmai kan hawl ding. Cumi ṭheh hnu lawngah siangpahrang Bawipa kha i ko lo le khal ka va tong ding. Curuangah firstly, yang si number one ah an tuah timi kha kan zoh si le, a pu thawn lungrualnak an lak ta hmasa. Cumi ṭheh hnu ah an thinlung Pathian ah zaten, miphun hmuahhmuah zaten Pathian ah thinlung hitin a tong awk ṭheh hnu lawngah kha ziangkim hi thil tih theinak hi a ra ding timi kha ruahsannak an nei. Curuangah minung nih kan tuah thei lo. A tuah cangvaih rerotu pawl tla Pathian nih zaangfahnak ruangin cuvek thinlung pu dingin Bawipa nih a ret ngai ruangah cuti vekin thinlung, duhdawtnak thinlung a pek ngai i cumi duhdawtnak thinlung in si. Tuah hi pakhat le pakhat pehzom awknak kan nei i hmailam i a tuar rerotu pawl kan fale pawl nan pakhat pakhat nan cang ti vek kan thei si le hinaisin kan thinlung a rak kekkuai ve, kanmah tuar vekin kan rak tuar ve si cu. Cucu Pathian ah pumkhat kan sinak kha a langnak si. Curuangah kan lung a rual ding i Pathian hnenah kan thinlung a zaten hmun khat ah hin na hun tong tikah Pathian lam ihsin a rak luang ding i ziangkim a cang thei lomi cangter theitu Pathian a sinak kha miracle in kha hna tampi a rak ṭuan ding. Tuah minung in in kan ruat men ding, letnet in an kan ruat men ding. An hmangmi thilri pawl in kan ruat men ding ti men sehla, minung tisa lam in cu anmah hi an caksawn a bang ko. Minung tisa in cu. Sihmanhsehlaw tuni ah kanmah kan caksawn. Hmuh thei lo Pathian i huham thawn in umpi mi kha power Bawipa nih in pek i. Curuangah si, ralṭha zetin Esther nih, a pa maw, a pu pa nih, Mordecai nih a timi cu kha, Esther, nangmah hnen ihsin bawmnak dingah Bawipa nih a lo khuaikhatmi tla a rak si men thei nain, nangmah nih in bawm duh lo le hmanh ah, a ti. Nangmah nih in bawm lo le hmanh ah, van ihsin kan Pathian nih in bawm nikhua na ning a zak ding. Na hmual a pho leh ding a ti cu. Curuang tuni ah zumtu kan Laimi pawl, ramdang i ummi pawl, nan nei tuk kan tinak a si lo. Hna nan ṭuan i tangka tampi nan khawl thei kan tinak a si lo. Asinain kan mi kan sa hrangah timi thinlung kha Pathian mithmai zoh in kan neih kan siahmi sungte in, kanmah kan ei dingmi sungte in, thil kan tuah dingmi sungte ihsin kha kan hmailam i an zuam reromi, tu kan fale pawl an ṭulsammi tam tuk, an ṭong ngam lomi tampi um ding, nunau tla cu kan sim ngam lomi thil tampi um cu maw? Mipa hnakin a let in thil hi, yang kan ti ding, khual kan tlawng i Pathian hnaṭuan pawl thil pakhat khat tuah ding si le carry on, mipa pawl cu carry on kan feh ding an ti men tikah nunau pawl carry on a ngah lo. Yang ti le a sung i ṭukmatak kan thunmi hrimhrim i carry on a ngah thei lo. Nunau thilri a tamzia kha kanmah kurai ni tla kan thei, nunau kan si tikah. Curuangah kan Pathian hnaṭuan, kan Pathian thuthang ṭha sim ding yang maw, camp feh ding ti vek pawl kan neih tikah tla, ka sim ṭheu mi cu, nunau hi keimah pakhat hi ka rak tel ṭheu mi pa lakah kha, pastor tampi lakah keimah nunau pakhat lawng ka rak si ṭheu tikah, ka sim mi cu, nunau pawl in theihpi ṭheu u, nunau cu carry on lawng a ngah lo. Curuangah a mal bik kg 15, 20 tel cu in lei sak u extra in. Cutik le lawngah kannih cu carry on pakhat thawn, cumi kan keng tik le lawng kan hnipuan a daih kan ti. Curuang mipa pawl nih zun khat an hmang le nunau zun khat lawng kan ngah lo cu maw? Hinah angki pakhat um, a sung lamah um lai cu ti. Cumi ṭhen un a sung pakhat um lai cu si lo maw? Bawngbi kan hruk lai cu, bawngbi kan hruk i, a bawngbi sungah thil pakhat um lai cu. Ti vek maw? A phunphun pante, kan ṭong ngam lo mi tampi um pante si lo maw? A sa cumi hmuahhmuah in theitu cu, in sersiamtu pa nih in thei si cu. Bawipa hmin sunglawi in um ko seh. Curuang an lo duhdawt Pathian nih, Pathian nih ziangkim thil ti theitu pa a si i, mangbangza khuaruahharza in hnaṭuan theitu pa a si ruangah Esther nih cutin a vun sim ve tein a pa hnenah, a pu hnenah a sim ve tein rawl ul thlacam an feh tikah, an ṭheh tikah, a va feh i siangpahrang bawipa hmai a thlen ve tein siangpahrang bawipa i thinlung sungah a zurin a zur cu. Esther, na duhmi i sim men aw. Yang si na duhmi i sim aw. Ka lo tuahsak thluh ding a timi. Ka lo tuahsak ding. Ka ram i a hrek tiang tla hi i dil si le ka lo pek ding a ti cu. A ti duhmi cu, longlong na dilmi hmuahhmuah ka lo pek ding tinak si. Hallelujah. Curuang ka fale pawl, nan thinbang hlah u, a tuah mipi pawl nih thinlung sungah tla, an lo bawm duhnak thinlung hi Pathian nih a ret ngai zo. Nan ṭulmi i a let in nan ngah ding. Hallelujah. Atu ah yang lo nih Paul nih Philippine pawl hnenah rak sim ta mi cu, nannih pawl cu a thok ihsin in rak bawm i, ka ṭulmi tlun ihsin a let tiang in run bawm. Ka ṭul, ka thok ihsin thok in in rak bawmtu nan si i, a ti. Philippine pawl kha khua pawl i zumtu pawl hnenah a timi cu, ka ṭul ka sammi hmuahhmuah a zaten in bawm. Cumi hmanah si nawn loin ka ṭulmi hlei in a par lam tiang hmanah luan ko in in bawm, a ti. Cucu nan zaangfahnak, nan duhdawtnak, nan in ruatnak, in lainatnak kha nan hmin cazin list menmen i a um dingmi ka duh lo i, a ti. Bawipa hmaiah a sunglawizia nan theihnak ding hrangah, a ti cu. Cumi ṭongkam te ka duh tuk. Philippine a tumpi 4, 5 sung kan siar sele kan hmu i maw? Cucu Khrih sungah kan ṭulmi hmuahhmuah a zaten famkim zetin ka ngah a si. Khrih thawngin a ti. Curuangah kan ṭulmi hmuahhmuah hi tuni ah, hinah a kha, hiti vekin in rak tawlrel saktu kan upa pawl tla Pathian nih thluasuah pek sehla, fimnak an Pathian nih a pek hngai ruangah hiti vek tuah ding ti pawl tla kha an thei i khatlam khatlam in bawm duh zet seh hmanla anmah nih tawlrel hlah sehla khuitin kan bawm thei ding maw? Bawmtu hi a tin a suak thei ding. Cuvek thotho in anmah pawl hnenah Bawipa nih fimnak a rak pek i, hiti vekin zate tong awk khawm theinak le pek tlang theihnak dingah neia in rak tuahsak dingin Bawipa nih fimnak a pek mi par a tla Bawipa hmin sunglawi in um ko seh. Kan upa pawl a hleiin Pathian nih thluasuah pek sinsin seh, maw? Tu kan naunu Lucy Mawi cu khi na lam sin kan rak thei cia mi a si. Tuni tiang tla hi ka proud tuk. Kum note si ko nan a ziang kibak hi vek ti tun tiang tla fa pakhat a nei nan fa nei lo vek liklak liklak din kha a cangvai thei. Cumi pawl hmuahhmuah tla hi Pathian i khawn a, Pathian i fimnak, Pathian hnen ihsin a rami thil tih theinak lawnglawng a si i, tuni a kan Pathian ah kan thinlung zaten nanmah lam tla siseh, kanmah lam pawl tla seh, kan thinlung zaten Pathian hnenah tin kan bun ding i, Bawipa hnen ihsin a ra luangmi thil tih theinak huham thawn kan rampi zalennak tiangin kan hmai kan nor sinsin thei ding timi kha himi Esther thuanthu tein thazaang kan lak ding i, Esther nih ralṭha zetin cutin ni thum rawl ul ṭheh hnu tikah siangpahrang a tong tikah a zaten piahtana hmuahhmuah a zaten a phisin sak thluh a si. Nehnak an ngah i, an ralpa Haman cu amah i tuah vek cekci in amah sawn kha thah a tuar. Maw, Haman le Mordekai le a miphun pawl hmuahhmuah thah a tummi cu amah le a sungkhat hmuahhmuah cu thah a tuar si cu. Curuangah tu ni ah tla kan ram siatsuah ding le kan miphun a phunphun in siatsuah in tum rero le tla kannih nih kan huat ding sawn si lo i kan Bawipa i tawlrel dingmi, hallelujah, kannih lam nih cu kan ṭha ringring ding. Sinain Bawipa nih a zaten a tawlrel ding i a tawlrel nikhua cun zo fa nih hman an celh lo ding i Pathian nih taya si yin chin kha an par a thleng ding timi tla kha a tharin thazaang kan lak dingah ka duh nasa. Curuangah tu ni ah kan thinlung ah kan biakmi kan Pathian kan hngilh lo pei uh. Bawipa hnenah tulut sinsin uh sih, thlacam sinsin uh sih, Bawipa hmaiah kan ṭul kan sammi hmuahhmuah sim uh sih. Maw, cuti a si sel cu Bawipa nih kan thinlung ruahnak, kan thinlung, kan murili, kan tumtahmi, kan ruahnak tiangin Bawipa nih in fulfill sak thei ding. Curuangah Sam a tumpi, netnak bik ah Sam a tumpi 37nak te kha ka duh tukmi Bible verse a si i khimi te kha cu ka lo vun siar sak ta ding i a siar in zun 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 tin ka siar ding i, Sam hla maw, Sam hlabu a tumpi 37 ta ka vun siar zun zi ding i cumin ka cem cih ding aw. Tumpi 7 a fate 4nak ah Bawipa ah nan lungawinak hawl awla na lungthlitum a lo pe ding. Bawipa i hnenah na nunnak pe aw, amah rinsan awla a lo bawm ding. Curuangah kan nunnak ah Bawipa lawng rinsan uh sih. Ziangkim kan tuahnak ah Bawipa lawng hi ron uh sih. Bawipa hnenah ziangkim kha a simtu kan si ringring ding hrangah tla Bawipa nih kan nunnak hi a hmang a duh tuk. Tu ah tla tu ni tiang an lo humhim i ka lungawi tuk. Maw, Bawipa nih lo humhim sinsin seh, thla kan lo camsak, nan dunglam ihsin Bawipa nih an lo humhimnak ding hrangah tla thlacamnak thawn kan lo bawm ringring timi tla kha hinah ihsin tha ka lo pek duh hngai. Kan zate parah Bawipa nih a tharin thluasuahnak in run pek sak hram ko seh, ka lungawi.